Rahajeng semeng alit-alité sareng sami, punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi sareng sami kenak-kenak kémanten. Selamat pagi anak-anak, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat dan baik-baik saja. Ring rahinané mangkin, Bu Guru jagi ngajak alit-alité ningehang satua Bali sané majudul I Belog. Pada hari ini, Bu Guru akan mengajak kalian mendengarkan satua Bali yang berjudul I Belog. Ada koné katuturan satua anak belog, ban belogné, ia adanina I Belog. Sedek dina anu, I Belog tundéna meli bébék ka peken tekén méméné. Bébéké ento lakar tampaha anggona banten. Lantas, I Belog baanga pipis tekén méméné. Ditu lantas ia nyemakin pipis méméné. Lantas ngomong koné méméné, "Cening, cening Belog, beliang ja mémé bébék ka peken. Beliang mémé bébék duang ukud." Disubané neked di peken, paling ia I Belog ningalin dagang bébék. Suba tingalina dagang bébék, lantas ia maekin dagang bébéké ento. "Jero, jero dagang bébék, baang tiang beli bébék duang ukud. Lakar anggona banten tekén mémén tiangé." Kéto I Belog ngomong. "Nanging baang tiang bébék ané mokoh, ané siteng. Da ané berag tiang baanga." "Kuda ajin bébéké?" matakon ia I Belog tekén dagang bébéké. "Bébéké ento ajiné 4.000 aukud." Lantas I Belog ngemaang dagangé pis aji 10.000. Baanga susuk tekén dagangé aji 2.000. Suba kéto lantas, majalan I Belog nuju mulih ka umahné. Di jalan, ia ngliwatin tukad ané dalem. Nah, neked di tukadé, makeneh ia I Belog. Coba jani lakar coba bébéké ené, saja ya bébéké ené mokoh. Yén saja bébéké mokoh, pasti ya kelem yén jang di yéhé, kéto kenehné I Belog. Lantas janga bébéké di yéhé. Bébéké ento ngelangi, tusing nyak kelem. Makeneh buin ya I Belog. Ada uluk-uluka icang kén dagangé. Bébék puyung cang baanga. Yén ya mokoh sih benehné ya kelem di tengah yéhé. Né ngujang bébéké ngelangi, né bébék puyung cang baanga kén dagangé. Kéto kenehné I Belog. Lantas bébéké ento kutanga ditu di tukadé. Nah, depin ba dini bébéké né, ngujang mulih ngaba bébék puyung. Sing ada gunané, kéto kenehné I Belog. Majalan I Belog lantas ngemulihang ka umahné. Disubané neked jumahné, takonina tekén méméné, "Eh, Belog, jen bébéké?" "Apa, Mé, icang uluk-uluka tekén dagang bébéké. Bébék puyung icang baanga, mara lébang di tukadé jeg ngelangi ya." "Aduh, cening, cening. Ento suba upah anak belog. Yén bébék lébang di tukadé anak mula ngelangi ya, bébék anak dueg ngelangi. Kéto suba upah anak belog, tusing taén nyak ningehang munyin anak tua." Kéto méméné masaut. Nah, kéto koné katuturan satua I Belog meli bébék. Sané mangkin, tugas alit-alité wénten tés tulis sané jagi Bu Guru baang. Pertama, napi murdan satuané baduur? Artinya, apa judul cerita di atas? Yang kedua, nyén ané nundén I Belog meli bébék? Siapa yang menyuruh si Belog membeli bebek? Sané nomor telu, kudang ukud I Belog tundén meli bébék? Berapa ekor I Belog disuruh membeli bebek? Sané nomor empat, bébék ané kénkén tagiha ban I Belog? Bebek yang bagaimana yang diminta oleh I Belog? Yang nomor lima, kuda ajin bébéké aukud? Berapa harga bebek satu ekor? Nah, silakan dikerjakan tes tulisnya yang sudah Bu Guru berikan dan ditulis di buku tulis, difoto, dikirim melalui WA. Nggih, asapunika dumun, sampai di sana dulu pembelajaran hari ini mengenai satua I Belog. Om Santi, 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 Om.